Воша воацаш висача воша хила гӀертар, йиша йоацаш висача йиша хила гӀертар. Ер дуне готта да сагото хьовзарах, адамий кхел моцал берзан цӀувзарах. Вайна кӀорда ма даьдац укх лаьтта даха. Вайна кӀорда ма даьдац ер лаьтта аха. Везут, несут, на ЖД вокзалы собирают, в вагоны холодные, дырявые, закрывают. И суток двое-трое остальных забирают, ждут. О, Аллах! Где-то слышен скрежет дверей и звон стекла. Видимо, люди сопротивляются. 13 мучительных лет. И когда разрешили, только первые люди на родную землю зашли, не спали. А наутро показалось им, что два солнца на родной земле взошло. Спасибо вам большое. Ца хьамал леш вац. Тахан праздник Мухьаммад, Ӏазизан дом дац. Хер бу. Хер. Ва, ама, бутула. Хер. Амин, кхоттам жуж хачи наха беш вахкар билц нанас. Беш вахкар гӀашхи беш. Билцани вахкар. Как вахкар? Меха. Меха. Хабид меха хи дур. Казакаш, иргиш дур. Чичкада. Да. Ну, дитца долча бахьан дерригаш дам дистант шема. Масала, машинаш е, дистант, сагӀи ву, халдавара. Сури, сури, багье, я, тӀо, бисха. Беху дени, хун бени, беху, беху. Молохама сайна дайча, сеца мехка моложе санна, даймохк дагаухар сона. Сеца мехка моложе санна, даймохк дагаухар сона. Эйча ба бер гӀажа санна, сай са морхажа сайна еча. Были в такой вагон с нашими вещами, со всеми членами семьи, 12 семей. В этот вагон. Так, ну, кегий нах мягкий, Ӏоховша моттиг йоацаш, 26 суток ехали стоя. Ӏоховша моттиг. Сай тӀормиг гӀад, из жахьар хецан да араволаш топ тӀахьекхар, чехкхуш. Дега яр аз, дегӀан топ тӀахьекхар сона, чехкхуш сона. Юха бейла араводаш са да араваьлча, из чехкхур. Цига хьачвен цӀи тӀабуллар вий хьона. Са журнал долаш вар. Цу чарма хьалхе лаьрхӀа, малаш цӀа, масса саг вий, маса бер дий, маса вах, из деррига Ӏома де, хьожаш бар уж де. Хьалхе хӀара цӀа чу ухаш. Воахка саг малув, йоахка саг малий, бер малад, из ше малдат хьожаш бар уж де. Цамогаш улар мал вар. А цамогаш бараш, дий хьона, шоай меттабадараш дӀа а бихьа, цхьаннахьа, сона тӀехьа хайра из, дий хьона, хьал Буро топаш тохаш, дий хьона, цига чу общий цхьаннахьа дӀачукхайса, дий хьона, цамогаш волчарех цхьа саг кхы бӀаргвайнзар, дий хьона, уж дӀагулбаь. Их вывозили туда, в Орджоникидзе, и там расстреливали. Цу вагонаш тифозни мези дӀахийца, вайнаха тиф хилар цу наькъа, дий хьона. Специально дӀахийца хиннадар тифозни мези, дий хьона. ХӀара са Ӏуйрийна баьхке хьаэтте: «Давай, выходи на работу», — оалар. Лоа дӀадоаккхар. ТӀаккха кӀезига дегӀ хьасомадалар, кӀеззига болх бе воагӀар. КӀа из де. Цхьа кийла хьогара лаьттача ялх шо, ворхӀ шо сага. Хазар я? Меца нах бовр. Из бархӀ шо такха вух со, из кийла бахьанца. Феха. Дерва. Из кийла бахьанца, из бархӀ шо такха. Ерма, ерма вагон хана, сандуци хьакам. Я, да? Ну, нормально, может быть. Путешествие, да, не, машина, хьам, не, не. Да, ел, я. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ой, да, давай, Маша, давай, Маша. Давай, давай, давай.